Tothagoto Sommok Sombuddhor desona, jeni 45 bojor porjonto manob kolyanotte, manobor dugo mukti nirbanor pot hutto bebe batte, je sikke di jeye, de desona di jeye, iyenire tin bhag gora oye. Ek olode Abhidharma, te Binoy, Sutro. Je tumi, ami to sochorachor Changmagune hoide Mongol Sutro sunibong bhante. 21,000 sutro pitokor moddhe Mongol Sutro ekko uri agede. 38 prokar mongolor hoda Tothagoto Sommok Sombuddho je hoide jeye, je desona guri jeye. Iyanore ami hi hoide, hi tumi prarthona gorode hi? Bhante, sangho vipatti patibahaya sabba sampatti siddhiya sabba dukkha sabba bhaya sabba antaraya upaddava dunnimittang amangalam bhavatu sabba vinasantu. Bhave dirghayu dayakang cittang ujung karitvana parittang brutha mangalam. Bhante, abot bipodottun mukti onei, amar je hinade tribid sompotti seni rokka obatte, bhoy rog ontoray upodrab yenittun rokka pebatte, yeni binas obatte, doye guri Bhante ami uju chitto loi, huji mone tomattun prarthona guri amare poritran sutro pat guri do. Poritran. Ei je poritran ortho olode bhoy rog ontoray upodrab. Nana kichu abot bibod, ami groho, iya ki hoy, kugroho, nana kichu hinade ami hoi, senittun tran panar ortho olode poritran. Sutro ortho Tothagoto Sommok Sombuddho je desona gocche, tar upodes. Hengeri sinittun tran pebong, hengeri sinittun hinade ami rokka pebong. Ei se poritran sutro olode, ei ami ecche iyot uposthit bhikkhu songho tomare tomar mongolotte, ar jar ecche jormodin, sei jormodin, jormodinor tar jene sub oi, tar bhobissot nirogi dirgho ayu jene oi, se onusare hinede ami tare ei je poritran sutro pat guri dibong. Te sei mongolor hoda, 38 prokar mongolor hoda, ibe do bekkani bango gele, ibe do onek somoyor proyojon. Hintu hoyekkan sittun hinade tomare, sittun hoyekkan hinade mui hoi dibar sem. Tothagoto Sommok Sombuddho hoyede, holle gadabot, asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjassa pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mongol mane hi? Uju uju Changma hodadi gom. Manujor mongol hengeri hoide? Bala, asevanā ca bālā. Bala mane kusongskar manuj, dussil manuj, durniti manuj, sur dage, mod, bang, nana kichu indi ole helo helo, indi ole gelo gelo, sigunore bala hoi, gom noi manuj. Sei gom noi manujor loge mede udon bojor no guribatte, sei gom noi manujor loge mede no beribatte, mede no solibatte, mede Tothagoto Sommok Sombuddho mongol hoye, gom hoye de. Asevanā ca bālā, paṇḍitānañca sevanā, pandit, jara gyani, gyaniunore pandit hoi. Jara amare sob somoy hi donne? Gom upodes don, gom pot degei don, gom sikke don. Gome dale thebatte hengeri thebo, amar jibonan hengeri sali nibong, tara sikke de, sei sikke don. Ei sigunore pandit hoi. Paṇḍitānañca sevanā, sigunore seba pujo, seba pujo mane hengeri, tarare ador jotno gorana, tarar hoda mani cholana, jeni hinade amar, hi hoi, amare gom gom upodes dedon, seni mani cholana. Pūjassa pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Pūjassa pūjanīya, pujoniyo byakti honna? Ami je prai sere sere bondona guri, Buddho gunananto, Dhammo gunananto, Sangho gunananto, Mata Pita gunananto, Acharya gunananto. Ahaṃ vandāmi sabbadā, ei poncho gun bondona. Buddhor gun, igun ibe ikko hinade amar pujoniyo. Dhormo, dhormo je Buddho, Tothagoto Sommok Sombuddho je sikkegani dijeye amare, je sikkegani loi ami jati dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukkottun hinade mukti pene, be nirban pottan je, iye, nirban pottan je lungegoi, nirbanot je lungegoi, se pottan degede jeye, sei dhormo. Jei dhormogan amar doinondin jibon suge santi hade pari. Jei dhormogan amar paribarik jibon hingede sukhe santiye gome dale hade pari. Jei dhormogan loi amar somaj, jat, dej gome dale jene rokka guri pari. Siyan aro hade dhormo. Hi siyan? Dhormo hode sotto pot, the way of human life hoi. Manujor ekkan solibar piribar pot bana. Ei je pittimit jormo oye manuj ijebe, manuj ijebe jokhon jormo oye, manujor ekkan iyede pot lage. Bajibar ekkan iyede ekkan, hi hoi, niti ekko lage. Sei niti adorsho Tothagoto Sommok Sombuddhor, sei niti adorsho bole hi hoide amare? Dhamma. Dhamma ortho truth, sotto, the way of good human life hoi senore. Te se Dhamma, ei se dhormor hi nang hoide, siben siyen amar pujoniyo. Pujoniyo mane hi? Amar se achoron gorile jete ami tare pujo gore para hotte. Te songho, je songho, pittimi ghor songsar hi nang hoide, bek kichu ma bap tiyag gorinei tara nijor jibonan Buddho sasonor hi nang hoide je hi nang hoide tiyag gocchon, iye hi hoi, tara sacrifice gocchon, sei songho otit Tothagoto Sommok Sombuddhor hoite joto kichu songho ar bortoman jidukko songho agon, otite jidukko hi nang hoide bhikkhu songho ebak hoi, bekkunor tarar hi nang hoide obodan hi ami hono dangor guri bhuli no paribong, pheli no paribong. Tar pore mata pitu gunonno, ma bap. Ma bap emon ei mane pittimir moddhe ma bappun emon dijon manuj iyot hi nang hoide, jigun nijor sattogan phelenei phelei poribaror po saba, po ji, sigunor hi nang hoide, sigunor pijone tarar jibonan hi nang hoide je tiyag goron. Ei ma bap amare hi hoi, ek bigotte hi ekkan hi nang hoide pajak puro hi nang hoide iye banei didui, je iye banei donne. Sei ma babor gunagun bhulibar hono din nei. Ei sigun olode amar pujoniyo bekti. Tarare hi nang hoide seba pujo gorana, ma tarare ador jotton gorana, tarar hoda mani solana, tarar upodes jani hi nang hoide amattun hi nang hoide ami sini grohon guri lona. Tara loi ullo, hi nang hoide udo jabada no gorana, tara loi ullo ullo no gorana, ei iyen olode ma babor sep iye hi nang hoide pujoniyo bibhi, pujo gorana. Nabile bana benne belle phulo phule phagore sar gonno na iya salam guri guri hi nang hoide ragilung, hoda ekka no manilung, hoyto dongor hana dana hoyto, dhormor dik dige hoyto, thanar dik dige hoyto dongor bana se phulo phagore pujo guri pujo noi. Tarare suk subide guri dena, tara dhormor pottanot hi nang hoide punyo kamebar sujukko guri dena, tarare hana, dana, thana, iyeni bekkani bebosta guri dena, siyan aro hi nang hoide pujo, pujo na. Te aro olode acharyo, jigun hi nang hoide sikke guru mastor, aro jigun bikke guru, jigun bhikkhu sromon, ei gunor hoda batta mani solana, ei iyen olode pujo, pujo gorana, ei iyen olode uttom mongol, Tothagoto Sommok Sombuddho hoye. Te aro se loge aro ekko gatha agede, Bahu saccansa sippansa vinayosa susikkito subhasitassa ya vassayetaṃ mangalamuttamanti. Bahu saccansa sippansa. Bohu silpo biddhi, nana ekkan jemon jara lega paron, lega sigilak. Jara lega no paron, nana ekkan hi nang hoide ador, ador biddhi, ador ham sigilak. Te iyeni loi hi nang hoide amar jibe sigibo sibe tar jibonan dole guri hi nang hoide sukhe santi hi nang hoide te hade pare, tar poribar jibon, paribarik jibon, tar dhoronor jibon, somajot milibero je se hi nang hoide te hi nang hoide sini guri paribo. Bahu saccansa sippansa. Vinayosa, binoy mane hi? Niti adorsho. Binoy mane niti adorsho susikkito ona. Dole guri siyen janana, bujona. Ei binoyonor susikke ona. Subhasitassa ya vassayetaṃ mangalamuttamanti. Subhasitassa. Dol dol hoda batta mide mide. Bana bile modi, modi mide mide olo noi. Ondor diyo hi nang hoide tar subakko, gom hoda batta dole guri hi nang hoide gom sikke tara tattun hi nang hoide thana hi nang hoide. Iyen aro hi nang hoide Tothagoto Sommok Sombuddho uttom mongol. Te aro hi hotte, ecche je tumi iye goccho, hi ayojon goccho de, ekkan uddesho, je hono ekkan kormo gotte, kusol kormo hok, okusol kormo hok, je hono ekkan kormo gotte karon lage. Karon sara iyot kormo sristi no oi hono din. Ecche karon olode hi, amar ei poribaror je amar je ekko sodosyo, tar jormo din karonan olode siyen. Te kormo ba sristi otte je punyo kormo. Tare uddesho gurinei guri, tar jormo din uddesho gurinei guri je punyo kormo. Karon sara hono din hinede kajjo noi, karon je hono karon lage. Te Tothagoto Sommok Sombuddho ei je hinede 21,000 sutro je desona dije, ek ekko sutro ek ekkan karone hinede Tothagoto Sommok Sombuddho ei sutro guri hinede te desona guri jeye. Te senotte ecche hi hotte, tar karone ecche ei punyo kormogan. Te ei punyo kormoganore hi hoide? Ecche dhormo alap alochona. Jemon hi hoi? Kalena dhamma savanam, kalena dhamma sakaccha. Sei Tothagoto Sommok Sombuddhor Mongol Sutror gatabo, kalena dhamma savanam, kalena dhamma sakaccha, etam mangalamuttamam. Somoy somoy dhormo chorcha gorana, dhormo alap alochona gorana, dhormo hinede hoda sunana, iyen ole uttom mongol Tothagoto Sommok Sombuddho. Karon kiyela hoye Tothagoto Sommok Sombuddho somoy somoy dhormo chorcha, dhormo alap alochona gorana. Kiyela hoye? Karon amar manujor monani olode bandoro sanye. Amar monani olode bandoro sanye. Ekko bandor nebo, ekko gajottun arokko gaj par ode somoy, ekko dela egin ode, arokko dela thak guri doro noi. Te amar monani odi thok se janye, ekkan sinde dhara gotte, aro ekkan sinde dhara thok guri nede, aro ekkan sinde guri jeye ami. Aro ekkan sinde gotte, aro ekkan sinde, aro ekkan sinde guri. Amar monani sob somoy sthir no thai. Tate dhormor chorcha, dhormo alap alochona jodi hinede somoy somoy jodi guri guri gora jai de oi, somoy somoy jodi ami suni de oi, te siyenore sekke monanore kisuta ami sthir guribar ba monanore balance-ot ragebar de, ragebar hinede ami hinede siyenore hinede ekka sagochan pei ba siyenore hinede ami iyegan hinede sagochan pei, sagochan undi. Te aro Tothagoto Sommok Sombuddho hi hoyede, "Phuttassa lokadhammehi cittam yassa na kampati, asokam virajam khemam, etam mangalamuttamam." Te hi, ami manujor moddhe sere sere, umile ekko bor bor miley more phone gocchede, Siliguri te elung, ekkan porisoy elo. Se bor bor milebo breast cancer oye. More hotte, "Ah, Bhante," more hub seba pujo gocchon, se, ei, Siliguri thakke ami. More hotte, "Ah, Bhante, Bhogoban ne bana more delo de." Bana se ruppon, iya, delo to delo. Bana se ruppon hinedi hinedi more delo de. More hinedi se dilo de. Te ta esenotte ami prai hinedi manuchchune dugot pole magen. "Ah, Bhogoban noi hinedi, Bhogoban Buddho. Bana more hi delo?" Ekko somedi saide, more ekkena hinede ashirbad no dilo de, more ekkena hinede oi janye no dilo de, more hinede tar ei janye holok oide, ei duk pangotte, sei duk pangotte, omuk duk pangotte, ami prai hoi hoi. Te esenotte Tothagoto Sommok Sombuddhor ei jikku gatha age, "Phuttassa lokadhammehi cittam yassa na kampati." Phuttassa lokadhammehi, manuj jormo ole amattun attogan jinis loge loge sen thai. Jokkon porjonto nirban no jebong, sedokkon porjonto attogan jinis theboi thebo de. Hi hi? Lab, khoti, jos, ojos, ninde, prosongsa, suk duk, ei attogan jinis thebo. Ami sera prai manuje dukkon ele ami sukkan ekkore bek hissu puri pelei oi. Hi, dukkon jogon ebo hinedi abile hade, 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 aro bek se loge loge hinedi aro bek dugot puri oi. Te sukkan jogon pebong, jogon hinedi ekkena suk pebong, suk pele hinedi duge ebo na no ebo, dukkon puri oi pelei oi. Ah, duge, ei poredi aro duk age. Manujor iyen sob somoi thebo, hono somoi suk ebo, hono somoi duk ebo, hono somoi jos kitti guri paribo, hono somoi jos kitti guri no paribo, hono somoi lab obo, hono somoi khoti obo. Ar pittimit bile hinede bekkune more hoi peye, siyen o noi. Honno peye o tan. Hiyo jone hinede criticize guribek, ninde guribek, hiyo jone hinede appreciate guribek, tara prosongsa guribek. Ta Tothagoto Sommok Sombuddho hotte ei attogan jinis jibonor moddhe jekke jiyen eje, ei attogan jinis jekke jiyen eje, sekke monanore hinede unbalance no gurinei, chittobore unbalance no gurinei, chittobore uju as it is guri judi ami ragenei hinede somoybore hinede par guri pari de oi, sekke uttom mongol hor, sekke hinede gome. Ar judi hinede suk pei nebe dukkan judi guri pele oi, je abada guri aro judi duk ejede oi, hono abot bibot judi ejede oi, sekke hinede hoda sa obong goi. Ta pore hinede sekke Buddhore dui dibonga, Buddho hinede ene gocchede, omuk gocchede. Hintu Tothagoto Sommok Sombuddho aro ekkan hoda hoi jeyede. Hi? Sabbe satta kammassaka kammadayada kammayoni kammabandhu kammapatisarana. Ami kormor odin. Ami manuj olong kormor odin, kormor bek hissu amar. Otit jormor ki kormo guri ecchi ami do hobor no pei, edo hinede orohot noi, margo phol lab no guri. Otit jormor ki kormo guri ecchi, hobor no pei. Te sei kormogani hoyto ei okusol kormo yo hoyto thei pare. Iyen hinede ami purbo agedi ami manujo jormo peye, otit jormo punyo kormo amar ektal guri hinede punyo kormo age. Punyo kormo age ektal gurinei guri, senotte inide manujo jormo peye, mile morot hoda nei, manujo jormo peye. Kintu bana mile punyo kormo guri ecchi otit jormo tao noi, kintu punyo kormo bej age amattun, punyo kormo bej age, inide manujo jormo peye ecchi ami. Otit jormo hoyto inide pabo kormo oite pare, okusol kormo oite pare. Se okusol kormogani baja dibo idu amar, amar idu. Jodi okusol kormo jodi thai de oi, se okusol kormogani o somoy ene ene baja dibo idu amar idu. Karon se okusol kormani jokhon baja dibogi, se okusol kormani, kormogani, se pholani jokhon baja dibogi, dinedi sekke inide duk bani inide. Hoyto iyen obo, ubon obo, abot bibot ebo, nana hissu inide ebo. Siyen bile permanent guri inide siyen thebo de, siyen no noi. Siyen inide tar kormor inide iyegan ses ole siyen inide hadi jebo. Te senotte ami bekkune kormor inide, kormore inide ami bicchej gurinei guri amattun jibon japonan gora poribo. Ei je manujo jormobo hade ja poribo, engeri hade ja poribo, kormore bicchej gurinei. Otit jormo ja gocche gocche, ei jormobot inide amattun kusol sinte, kusol bhabona loinei loi, sil niti asoron inide asorito oinei oi. Sei podot inide tothagoto sommok sombuddho degei je podot solinei soli amar jibonan hade ja poribo. Karon aro odhur bobissotot ami hi jormo obongoi, hono thik thikene nei. Senotte amattun sejjat tha poribo de sob somoy. Sob somoy inide amattun sejjat tha poribo de hi? Kusol kormo gurinei, kusol sinte gurinei guri, sil niti asoron, asoronor podot inide adinei adi amar ei jibonan inide hade jana goi. Oi, te inide pittimi jormo ole kormor to hinede, hamor daittor responsibility hinede, bahut kisu responsibility, ghoror responsibility thai, po hijebe bap mar responsibility thai, babo hijebe po sabar responsibility thai, ei somajot agong bili je somajor responsibility thai, je sagori gore sagori hinede responsibility thai, kintu nijor ekkan responsibility age. Nijor responsibility en ki, nijor daittogan ki? Nijor daittogan olode nijore nije niti asoron. Te amar ei manujo jormobo sartokota gorana. Sartokota hi loi obo? Tenga poije dhon dolot hamene, hamene ane sartokota. Se bana ei holo. Iyot matro. Poredi nene seni hissu ni no paribong jade soman. Bekkun ja poribo. Te jade soman hissu ni no paribong. Te ni paribong ekmatro uboni debode ama loge. Jeni ami kormo guri. Ki kormo? Kormo yo diyen age, kusol aro okusol. Ei kormogani inede ama loge, kormor pholani inede ama loge jebo de ekmatro. Te senotte ecche je tumi kusol kormor gan inede tomar ei poribaror je sodosyo, tomar ji, tar je birthday, iyen olode karon. Te kajjogan siddhi otte je tar karone, tar birthday-r karone, je jormodin, je di bojoror, oi, 7 bojor ne? 7 bojor agedi, 7 bojor agedi ei pittimi ecche de te, ei dinnot, ei dinnot. Te ei sei karone je ei punyo kormogan, te aro jene aro tar odhur bobisot nirogi dirgho ayu oinei jene oinei oi. Te ei songsarot hinede dole guri nirogi dirgho ayu, kusol kormo, kusol sinte, kusol bhabona loinei loi tar jibon jabon jene guri pare, ei uddesho guri ecche hinede ei Poritran Sutro. Te senotte ei kusol kormor darai tomar jorme jormantor hinede nijor sababosan je punyo olo, je se kusol kormor darai je punyo olo, se punyogani jorme jormantor tomar nijor sababosan je guri hinede pune pune jene je jadi dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukkor hinede tun hinede tran pene pe nirban pottan puli jok, ei kamona ebong ashirbad gurinei guri mor badi uda amiyo de.